کتنے؟ چلو، ڈبل نہ تھی ڳیا ناں۔ مہربانی، مہربانی۔ سردار عالم خان ملکانی کنے تقریر نئیں کروائی تساں۔ سردار عالم خان۔ کریسی اعظم خان۔ رابطہ کمال مائنن۔ اسلم خان کنے کہاں جو کرے؟ او والے نہ کھڑے فجر۔ سݨاؤ کھڑے سی، کجھ ٻڈھڑے بندے ہن ٻاہر۔ بس سݨ، نہیں، نہیں۔ ٻاہر نظر نہیں ہوݨا۔ ڳالھ سݨ، نہیں ٻہݨا ناں، جوش ہے، تساں کوئی شوگر ہے، ٻہہ سڳدو، باقی نہیں ٻہہ سڳدے۔ جتنی کہ محنت ترانے تے تھئی ہے، تساں ہاں، ایہہ سݨو تاں سہی۔ کھڑے رہو تاں تساں سو تھوڑی۔ آخر سݨسو تک پتا۔ قلندری صاحب۔ اڄ کیتا ہے سر۔ بھائی کتھے پورا امن۔ نہیں، نہیں، ہک منٹ، ہک منٹ۔ کوئی چھوٹ ہے نہیں۔ جیڑھا محبت کریندے اپݨے وطن نال، او ٻہہ نہیں سڳدا۔ قبر ملے، آخرت ہے قبر۔ مر سڳدو بھلا، ٻہہ سڳدو، جیندے ناں۔ ݙیکھو، سپیکر کوں تھوڑا زیادہ کریں۔ چلو میں کل چائے لاؤ، چلو، چلو، بھائی جان، چلو میں۔ اِݙے کرو، اِݙے۔ اتھاں نہ ہووے۔ تلے، تلے۔ تلے سپیکر تلے۔ ایہ سرائیکی صوبے دی جان ہے ناں۔ تھوڑا تاڑی مارو۔ نعرۂ سرائیکی۔ جواب ݙیوو۔ ایہ تہاݙی آواز دھوکی ہے، میری ہے۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ میری شان، میری شان۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ آہا۔ آہا۔ تیری ٹی وی، میری ٹی وی، جھوک ٹی وی، جھوک ٹی وی۔ اچھا، ہݨ ٻاہر تھیو، ٻاہر تھیو۔ ساݙی دھرتی وے۔ ٹھیک ہے، ہک سال سی۔ بس ہݨ۔ مارکا، ہک ڳالھ میں تو کریساں، سارے دوست ذرا غور نال سݨائے سئیں۔ ہک ٻئے کوں ویسے تے ملدے رہندو، اگر اڄ ساݙی ڳالھ نہ سݨسو، ولا سبھائیں سݨسو کیا؟ ذرا ساݙے ݙیکھو نا میرے بھائی، ساݙے ݙیکھو، یہ آپت تے حال حوال نہ کرو، کیونکہ فجر دے میں ݙیکھدا بیٹھاں، جیڑھے تقریراں کریندن، اٹھدن، ول تساں آپت تے گپ شپ مریندو، تھوڑا جیہا مطلب ہے، توجہ کرو۔ ڳالھ اے ہے، تساں اساں سارے مل کراہیں گودے، سردار، وݙیرے، بھوتار، ساری زندگی انہاں دے پچھے دھرکدوں نا۔ تہاݙے گھر آندن، ݙسو؟ ہݨ بلدیاتی الیکشن ای آندے پئین۔ جتنا بھی ٻیٹھو، سارے الیکشن تے اٹھو۔ گودے، سردار، بھوتار، کݙاہیں تہاکوں کجھ ݙیوݨ آندن؟ نہیں آندے نا۔ مریداں نئیں چھڑیا کھڑے۔ لہذا تساں مہربانی کر تے اپݨے حقوق واسطے۔ ہݨ سردار اکبر خان دنیا توں ٹر ڳئے۔ اڄ ایڈیشنل جج اقبال ثاقب دا بیٹا فوت تھی ڳئے، 2 وڄے انہاں جنازہ ہے۔ ساݙا سجاد حسین دیروی، اوندا بھتریجا فوت تھی ڳئے، سنگیرے۔ اوندا وی جنازہ ایویں تقریباً ہے، جنازہ ایویں ساݙا وی تھئے۔ خوشی تے غمی اے ݙوہیں بھیݨ بھرا ہوندن۔ انسان کہیں ویلے خوش تھیندا پئے، کہیں ویلے کھلدا پئے۔ اے یاد رکھائے ڳالھ، عثمان بزدار میں کنے 10 ݙیہاڑے بلوچستان کوئٹے دے وچ ٹکیا رہ ڳیا۔ صحیح۔ کیا او وزیر اعلیٰ جو بݨئے میکوں سݙ گھدس، آ ٻہہ تھا خدمت کراں؟ نسی سݙیا۔ کیوں؟ حکومت دا نشہ ٻیا ہوندا۔ ٻیڑا جو ݙیندے بندہ، ہوں ٻیڑے کوں کڈھ کریں تے دیوار نال لا کریں، ایویں نا اونکوں آہدے ٻیڑے کوں، میں نشہ تیݙا گھن گھدے، ہݨ میکوں ضرورت کائنی۔ اگر تساں سرائیکی صوبے دے بارے مخلص ہو، میں یقین نال آہداں، او ݙیہاڑا دور کوئی نہیں، تہاکوں سرائیکی صوبہ سمجھو مل ڳئے۔ مگر ایں حوالے نال نہ ملسی۔ میݙا ہک دوست ہے، پاکستان ملکانی اتحاد دا، قریب میݙے دوست ہے، میکوں 24 گھنٹے لڑائی بھڑائی رکھدا۔ او ساکوں کٹھے نہ ٻہݨ ݙیندا۔ اڄ او ہے کائنا۔ پریشان ہے، او آہدے کٹھے کیوں کھڑا؟ کیونکہ اس قسم دے لوگ جیڑھے ٻہندن، او کیا تہاکوں کیا آکھن سرائیکی صوبہ گھنو؟ ایں واسطے کݙاہیں بہاولپور دا ناں گھندن، کݙاہیں کشے دا ناں گھندن، کݙاہیں کشے دا ناں گھندن۔ لہذا اے یاد رکھائے، سرائیکی ہوں، سرائیکی۔ پیپلز پارٹی دے لوگ وی ٻیٹھن۔ میں ہک پیغام پیپلز پارٹی دے حوالے نال، ذوالفقار علی بھٹو دی پوتی، میر مرتضیٰ بھٹو دی بیٹی فاطمہ بھٹو، فاطمہ بھٹو ایں ٹائم سرائیکی صوبے والے نال، اپݨا لوکیں نال، پاکستان ملکانی اتحاد دے لوکیں نال رابطے وچ ہے۔ کت واسطے رابطے وچ ہے؟ ایہا مائیک، ایہا آواز دور تک ویندی پئی ہے۔ اڄ کیا ذوالفقار علی بھٹو کوں منیندے ہاوے یا نہ منیندے ہاوے، عمران حسان صاحب؟ بالکل۔ ذوالفقار علی بھٹو کوں منیندے ہاوے؟ اچھا، میر مرتضیٰ بھٹو کوں منیندے ہاوے؟ تے پچھے فاطمہ بھٹو دا ایک نعرہ تاں مار چھوڑو، فاطمہ بھٹو۔ زندہ باد۔ خدا حافظ۔ کہیں کوں ݙیوں؟ او، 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 کیمرہ، کیمرہ، کیمرہ۔ اے گندی صاحب، کیا ناں ہے انہاں دا؟ صحیح ہے یار۔ طارق برمانی، جرنلسٹ، ڈان نیوز پیپر، تشریف گھن آئن ساݙے پروگرام وچ۔ اساں انہاں دا شکریہ ادا کریندے ہیں اور انہاں کوں آکھسوں کہ اسٹیج تے تشریف گھن آون، اتھاں تشریف رکھن، جا ہے پئی۔ انہاں دے نال سلمان خان گندی، ساݙے تحصیل دے صدر ہن، پاکستان عوامی سرائیکی پارٹی دے۔ او تاں خیر اپݨی کوئی مصروفیت دی وجہ توں نہیں آ سڳے۔ انہاں دے بھائی غلام فرید خان گندی تشریف گھن آئن سمیݨے چوک توں دوستیں سمیت۔ اساں انہاں دے تھورائت ہیں، شکر گزار ہیں۔ جی، حالی۔ سرائیکستان، سرائیکستان، نعرہ مارکا لیندے ہو سو۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ زندہ باد۔ زندہ باد۔ میں ہݨ سرائیکستان قومی اتحاد دے ضلعی رہنما، میݙے والد صاحب دے بھتریجے اور وݙے پیو دے پتر غلام رسول خان چانڈیہ دے ٻال جھوک اترے توں تشریف گھن آئن۔ عبدالحئی خان چانڈیہ، او آون سٹیج تے اور اپݨے خیالات دا اظہار کرن۔ عبدالحئی خان چانڈیہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نہایت ہی شکر گزار ہاں سردار سجاد اکبر خان ملکانی صاحب دا۔ یقیناً اڄ دا اے ݙیہاڑا، جݙاں پچھلے سال اساں اے، کیونکہ جتنے وی سرائیکستان ہاؤس دے وچ ساݙے قومی تہوار دے پروگرام تھیندے ہن، الحمدللہ اساں ہر انہاں دے پروگرام دے وچ شریک تھیندے ہاسے اور مشاورت دے نال۔ لیکن چاچے سئیں دی وفات دے بعد یقیناً اے نہ او ساکوں سٹیج لڳدی ہے، نہ او ساکوں کوئی پتہ لڳدے جو بھئی پتہ نہیں کیڑھی دنیا وچ بندہ آ ڳئے۔ کیوں جو میݙے والد صاحب دے بھی قریبی دوست ہن اور اڄ کولوں 12، 13 سال پہلے جݙاں سرائیکی یا انہیں چیزیں اساکوں کوئی پتہ کائنا، اساں انہیں دے آکھے دے اتے شاگردی انہیں دی حاصل کیتی۔ اور انہیں ساکوں حمید اصغر شاہین صاحب دی پارٹی دے وچ آن میکوں گھن ڳئے ہوندے ہن۔ کم کیتوسے، جذبہ ہا۔ شاہین صاحب کولوں سواری کائنا ہوندی، اساں انہیں دے کٹھے ہائی ایس دے اتے سفر کیتے، الفرید دے اتے سفر کیتے، اوکوں جتھاں اساں آکھیے او شودا اتھائیں کر ڳئے اور چاچا اکبر خان وی نال ہوندے ہن۔ اڄ اگر ایں سٹیج دے اتے اساں آئے کھڑے ہیں تے 10، 11، 12 سال دی جدوجہد دے وچ تے او یقیناً ہر کریڈٹ سرائیکی دے حوالے نال چاچے اکبر خان ملکانی کوں ویندے جو اساں ہنائیں دی جدوجہد دے نال آئے ہیں۔ میں گو میں خواجہ غلام فرید کوریجہ صاحب دی پارٹی دے وچ 10 سال کولوں کھڑا تھیاں، لیکن میں پاکستان عوامی سرائیکی پارٹی کوں اپݨی پارٹی سمجھداں اور حتیٰ کہ ایں خطے دی جتنی سرائیکی پارٹیاں ہن میں پارٹی سمجھداں۔ باقی اے لوکیں دے جیڑھے قیاس آرائیاں خیالات ہوندن، سئیں ݙیڑھ انچ دی مسیت دے تے اے مختلف پارٹیاں بݨائی کھڑن، اے کوئی لاجک ہے نہیں۔ پارٹیاں جتنی زیادہ ہوسن، کم جتنی ودھسی، فائدہ ہے، نقصان نہیں۔ اڄ اگر سیکرٹریٹ ملیے تے او بھی کوئی ایویں ستے ہوئے تہاکوں کائنا ملݨا ہا۔ اے بھی چاچا اکبر خان ملکانی، حمید اصغر شاہین، خواجہ غلام فرید کوریجہ، بیرسٹر تاج محمد لنگاہ، رانا فراز، انہیں لوکیں محنت کیتی تاں سیکرٹریٹ ملیا کھڑے۔ اے وی ہک بہوں وݙی تہاݙی خاطر کامیابی ہے۔ باقی خود مختیار صوبہ، او شناخت دا صوبہ، او یقیناً ساݙے تے زندگی اور موت دا مسئلہ ہے۔ اور او اساں گھن کے راہسوں۔ پندھ ایویں نہیں تھیوݨا، اڄ 5 مرلے کہیں کول رقبہ ہووے تساں گھن کے ݙکھاؤ، ہووے تہاݙا، قبضے ٻئے دے وچ ہووے۔ اے تے پورا خطہ ہڑپ کیتی ٻیٹھن۔ باقی وفاق پرست جماعتاں جتنی بھی ہن، کہیں کولوں توقع نہ رکھو، سارے ٹھگ ای ہن۔ او وارے وارے تے آندن، اپݨا ووٹ گھندے ڳئے پئے۔ او انہاں دا مسئلہ ووٹ ہوندے۔ ول ٹھگیں دے تلے نمائندے وت او سب توں وݙے ٹھگ ای ہن۔ او تلے کھڑے تھئے۔ ہݨ تساں عمران خان کولوں امید رکھی ٻیٹھو بھئی اوں آکھیا صوبہ، صوبہ شوبہ کائنا، او ہک او ساݙے اتھوں دے گودے بھوتارے تے انہاں دی کمٹمنٹ ہئی۔ پی ٹی آئی دا ہک جذبہ کھڑا تھیا۔ انہیں کوں 12، 14، 15 ہزار ووٹیں دی ضرورت ہے، اوکوں سیٹیں دی ضرورت ہے۔ اساں آدھوں عمران خان صاحب جو صوبہ نہ بݨاوݨا ہا، اچھا، او آدھے سئیں اکثریت کائنی، نہ ہووے تیݙے کولوں اکثریت۔ تیکوں خدا برباد کری، ساڈھے ترائے سال تھی ڳئن، تیں قرارداد پیش کیتی ہے؟ توں قرارداد تے پیش کریں ہا، ݙیکھو ہا کیڑھا ووٹ ݙیندا، کیڑھا نہ ݙیندا ہا۔ سارے ہکے پٹڑی تے کھڑے تھئے۔ اوں تک صوبہ نہیں بݨدا جب تک تساں جدوجہد نہ کریسو، جب تک تساں سرائیکی پلیٹ فارم تے نہ ہوسو، جب تک تساں اپݨے آپ کوں سرائیکی نہ سمجھیسو۔ آندے پن بلدیاتی الیکشن، تکڑے تھیوو، سرائیکی پارٹی دے امیدوار بھی انشاءاللہ اوسن۔ باقی میکوں اڄ بہوں خوشی تھیندی پئی اے ایں ڳالھ دی جو الحمدللہ میں پاکستان عوامی سرائیکی پارٹی دے چیئرمین سردار سجاد اکبر خان ملکانی اور اوندی پوری ٹیم کوں دل دی اتھاہ گہرائی نال میں انہاں دا شکریہ بھی ادا کرینداں، انہاں کوں خراج تحسین پیش کرینداں جو اے بوہا آباد ہے، اے دیرہ آباد ہے۔ اڄ انہاں دی وفات دے بعد پہلا پروگرام اوہیں جوش و خروش نال اور میں اے وی انہیں کولوں امید کرینداں جو آوݨ والے جتنے سارے قومی تہوار دے پروگرام چاچا اکبر خان ملکانی دی قیادت اتھاں تھیندے ہن، او سارے تھیسن اور اساں سارے ہوں جذبے نال شرکت کریسوں۔ مقررین ٻئے وی ڈھیر ٻیٹھن تے اساں انہیں ڳالھیں وی سݨنن، اساں اپݨی حاضری پاوݨی ہئی۔ بس انہیں باطل قوتیں دے ناں میݙا ایہو پے۔ اینکوں بنگال دے لوکیں اجاگر کیتے اور او پاکستان بݨݨ توں فوراً بعد انہاں نے آکھیے کہ پاکستان دیاں جتنا زباناں ہن انہیں کوں قومی زبان قرار ݙتا ونڄے تے جیڑھی اردو زبان ہے ہیکوں رابطے دی زبان قرار ݙتا ونڄے۔ لیکن ہوندے وچ دوست شہید تھئین۔ ایندا مقصد ہے کہ او سیاسی طور تے بالغ لوگ ہن۔ انہیں دی ڳالھ اڄ وی کھڑی ہے اور سالم کھڑی ہے۔ میں، سوبھو گیان چندانی دا تعزیتی ریفرنس ہا، اتھاں لاڑکانہ توں تشریف گھن آئے ہک دوست، انہاں نے بڑی ہک خوبصورت ڳالھ کیتی۔ ہوں آکھیے یار 74 سال تھی ڳئے، یعنی اے سندھی نہیں سکھ سڳے۔ او بھائی، اے کیویں وفادار ہن اتھوں دے؟ ڳالھ اے ہے کہ کم از کم جتھاں راہندو اتھوں دی زبان تے اختیار کرو۔ اوں سندھی اچ تقریر کیتی ہے، یقین کرو میکوں بڑی خوشی تھئی ہے کہ اوں آکھیے کہ بھئی اگر جیڑھا سندھی نہیں ٻولیندا ساݙے طرفوں ونڄے، بلاشک اپݨے ترپڑ چاوے تے ونڄے، ساکوں ضرورت کائنی ہوندی۔ اے ساݙا دیس ہے، اے ساݙی ڳالھ ہے، اے ساݙی ٻولی ہے۔ ساݙی ٻولی نہیں ٻولیندا، ہوندی ساکوں ضرورت کائنی۔ میں خراج تحسین پیش کریساں اکبر خان۔